Diggo waama diggona betote, oogitina oona shuchet Kafi Televizhiine dabbechina'ot, hanaachich Kafi Televizhiinoche qannit haaneena'on yecha giddeton, haaneena'on giddebetoshna tookki yagemota Anteneh Fiqaad taane, ciiroch bedda tookki yagebon. Hagoori Kafechochi yebeene shadde baaro macce ikkitinoona qoodiyon kuphimmi hinnoona biitunemmoch barbare qanneena'o giibemon Kaf guude qoco turizimona isporte yaabo arichitem. Baaron bekkiyo hakkim loogo qannito tunon yaabe wulleno doono Netsaannet Birhaan biriitone, hanon qannayito Saamu'eel Qoccitna. Hagoori yebeene shaddi baaroch shiiche qanno giibeeto tunon Kaf guude qoco turizimona isporte yaabe wulleno doono Netsaannet Birhaan biriyon immitone. Eb giibeet shuuraaroche ikko tunet Kaf maccoon ikkochimmona yebeene shaddi baaron bekkim loogo qannito tunon gettitone. Gutte humara shabaattoch no geddem Kafechoch yebeene shadde baaron qeecitinona macce baaro tuni eb baaroch hakkimi shiiche qanne shuuneena'on shuunon dammet gooro geechu yagite. Eb shuunon toocho hakkimi barbare komiton koci'ona shuunoch no getoch wodde shuuneena'o shuunebe yagite. Eb shuuneena'oche ikko macce shuuraarike shuunone. Hin baarona yeshena maccon ikkochi hin baare toommoch, kiche toommoch hakkimi barbare shuuneena'on shuunabe no yagitino beete. Eb shuuneena'on guudi guudi xeppon hallibe boon shuwaatin no beete. Hin baarona yeshe baaroch, baarechi baaron bariyoch hakkimi biqello hakkiti loogo qanno qaawimo tunon barbare quxona no ibbaatetino beete, ebich tiimona Kaf guude televizhiine aadde shuunayo tuneti haanikkecho Siraak Fiqirna biinna no shuuniti loogo beete getone. Eb loogolla dabbimi Kafechoch yebeene shadde baarechi melleyo woyim bariye no yechemi arechi baritine shichone getone. Eb shichon xebbotunit moyon no qannayetino beete. Yaabe wulleno daakkonam eb looge toommoch xejjet shicheena'ono biriitonem. No ciinemona mocere qeddo beete. Eb mocere qeddo bi looge toommoch kotetone getone. Ebi bekkiibeeto no Kafi, illa no ariyabeetomon, bare shaaho, gamini shaaho beet kitaamitone. Ebi geto danno getone, kubbo beet kitaamitone. Illa no ariyabeetomon, no showooch beeti mocere qeddech kitaamitoche ikko Kafi guudo no getkata, no geechi he, ebi UNESCO na beddana koobereto geda no beeti kitaamitone. Ebi dannon bekkiibeeti moyone getone, illa arechi toommoch kotet morech mocere qeddo getone, ebilla men loogechi kototone bi gaaci beeto, background getone, arontone bi gaaci beeto no beete. Ebi maach wotta Kafichi lemlamon bekkiye, diccon, umoton, mocere qeddecho tunon, miye kitaamito tunon bekkiibeet moyone getone, mocere qeddo. Ebi maach aabe koyo beete, maadde aabe koyo getone. Ebi maadde aabe koyo bekkiibeeto amone, hin andirenato, bi haron, bi bekkon. Illa yooyoche qaawooch no kachabeeti gooro tunet qoodoch. Ebi maadde harechi aabolla dum mandiroche bekkoch no kachabeetomo tunon. Wotta andirenato, tasfo no yechabeeto, waamnato, gaawenato bi tunemmoch no yechabeeti gaawe yaa'on no yechat yaabeet no beet qoodoch aro aron bekkiye. Ebina hin baaro, bare beet baaro andirenatechi tiimo tunon bekkiibeetone getone. Ebi maach gaachona ginona beete. Ebi gaachona ginona bekkiibeeto, no Kafi macco, illa no ariyabeeto, kinona no ariyabeetomon, bichi dimmeron quye, daanon quye yagitone. Barbare maachi etto giyaache moomoch quye yagiti belle asho bexa'o ginona aricheet kitaamito tunon, illa kinona no ariyabeet moyina beete. Ebina bichi woddenatoch bichi huron quye yagetone, netsaannaton, bichi netsaannaton agetone, maachi etteena'o barbare kaatona boono giyaache moomoch aruni bi quyon bekkiibeet moyone, ebicho bichi kitaamitoch, bi doonjitinoch, bi kitaamitech maccechi huroch, baqa bi waane qaabeeti doonjitine moyon halloch qannet macco bi tunon bekkiibeet moyone ebi beeto, ebilla kinon no ariyabeetomon, maachi etton woddenatoch koye yagiyona bi qellon hakkit showo tune yagichine gub, Itoophiya ikke showo tune bi waam gooroch waa'i boono giito, bi giito. Ebina bichi amon bekkiibeeto, doonjitinon bekkiye getona. Ebi maach aache guufo beete, eb aache guufolla woddenatoch no Kafi showon qeeji taateena'o boorish gaacheti eb aache guufon aron bekkiibeeto, ebi bichi taatona qeyit macco bi tunon. Bekki beeti mooyone getone bichi shafiro beeto tunon, taatittine shafiro beet kitaamito tunon bekkiihe. Ebi maach bunoolla bunoona bekki moona bunon daare tommooch beete buno wotta kafi bune dane daa'o bi tunon bekki beeton la aagetooch Arabike bunon arichiiti kitaamito Kafa tunet qoodooch aroon bekki beet mooyon looge tommooch geddetone. Ebiye daakkoona uummoona miyon bekki beet teepphe shiichoo yarimme mallettoona shaahe mooyina okkooteto tunoono xiishshitoneem. Teeppho beete teepphoon bekki beetolla waami nato mii nato maayi nato maaye aafo ya ikkachem danem nato bi tunon bekki beeti mooyone getone looge tommooch giito. Ebi maachilla are tommoochota baro shamato beete la shamato noochi kaayi kanone getone bare kitaamito caalloona shamato Kafichi noochi no qellichi duubbi qiicoona bare kitaamito caalloona ahun bari beetone. Ebi shamatolla andire nato baaremmoona aroono beddaahana taateno dekke bene waa beeto. Silezih ebi shamato andire natichi andire nato shaggito tunon getti geto hakki beeti duubbi qiicena'oche ikkoone. Ebi maacholla baribare mooch no gaacha beeto tunon bekki beet moone ebi noochi no qelli qiico beeto tunon bekki beet moone. Ebi maach ebi looge tommooch shaba shabato beeti haddon kutiton ebi noochi Kafechoochi yebene shaddee baaro bi timo guddi uuchooche tiyye shaba shabate yarimoon xeppootune beeti beeto. Ebi chetina haddi be waaye shaba shabato shabo yibena haddi be ciire yarimooch bedda haddina aro xiri ciire yarimooch immoona Kafechoochi yebene shaddee baaro shaggi beeto tuno bekki beet moone. Ebilla bare daawun nom gaata immoyo aallo noochi no qelli kiinech moone getone kiinech moone. Ebiyo yarimoona yeshet moo tunon bekki beet moone getone. Ebiyolla are shaba shabato bi kooreto aachoona ne getone aache qeddoona ne bi kooreto ebiyolla wonne noochi Kafechoochi maccoochi dambittinon doonjittinon ebi maachotta wodde mooyona wodde giixoona tunaba baribare kaattoona qocoona kiinoona hammemmoona arichet kitaamito tuno ebi maachotta aachon beddaahana maach shooch giixebe aachoona boonoonon la kiino non ciinna beetommon maach shoo beddaahana kichi be yagit maccoon bi tunon bekki beet mooyina'o beetete. Ebilla aro aachoona bi kooriyon bekki beet moone gin indittinoona shaba shabato yarimoona yesheyina waati yebene shaddee baaro tunon bekki beet moone. Ebi maachilla bandiro beete gopra goppecho getone ebi Kafecho bi qelli gopra goppecho beete nacco dibenoona celle qeddech gopra goppecho beete ebi gopra goppecholla wonna Kafi bi qelloona hakkit shoo bi tune beet gorooba bichi gopra goppechone getone. Arooba be taatena'o ebi gopra goppecho gaache been boonoshi maccoon boono qeejji be yagito. Ebich ebi maachotta ebi maccena'ochi kupphe ikkittinon bekki beet moone. Ebina ebi loogon qannayiton ebi loogo wotta gudgudiye maccechi andire natichi bariye bekkiye shiichotune ebi gaache mooch hakkem shiiche qannone geddetone beet shalligoon temme. Ebi loogo ubbe gibene dabbechina'on keerem kaattoona qannito tunon gettit doono Netsannet Birhani ubbe macco ikkotte keyoona bi qocoona kiinon bekkiyemmooch echetone. Bulle baaroochuna bichi qelli baaro beete, bichi bulle gibenooch, Ortodoks hekkittinooch bi qelli baaro beete, Protestaantooch bi qelli baaro beete, boono baarii beete, googe baaro minalbaat ganne baaro, madekaame baaro getona baaro chakkete, ebi maach Ortodoksuna, Kaatolikoona am gaata diiqqatoono bedda baariyeete. Ebi boonoochina boonoochinon dani beeton ekka gibene dabbechina'on. Gin bare gibene dabbechina'on, ikke Musliime gibenechina'on no memona, boono baarii beete, wotta boono qelli baaro beete. Gin bullin wotta ikkooch dani yeshemmam hone, in Kafechoochi yebene shaddee baarone getone, baaro bullichi baarone. Ye gibenoona bariyaache, yaroona bariyaache, bulli Kafechoochi maccoochi, Kafi dagg beet bare showooje shiishena'ochi googe baaro tunooni bekki beet moo tunet qoodooch, bulliyoona kechiina, in baaron qecitoona baare tommooch, qonjo mo qaawiihe beet shalligoon temme. Kafechoochi yebene shaddee baarooch macce qocon bekkiim duuboona yeshet qanneena'on geddi boono beemon Kafi qocechoona andi goore duubbi guuphi naayina'o arichiitetem. Boono qanno Kafi gudooch beem keejje shiishena'ochin noonon daggi tootoono biriitete. Nasir Tamam qannayit hanon Betelehem Immir giddeemmin. Kafi macce yemene shaddee baarooch macce qocon xeppootuniti baribare duubina'on qannito boono tunon Kafi televizhiinooch biriyon immit guuphi naayina'o gettiteetem. Yemene shaddee baaroona yeshetona, goyaatu ke gatto won tagette momon shoo haa echi yaroona yeshetona. Natooch no bechi teero nachi nacho no qobe getona shiishon kici, ubbin kici, giyon ataalle, beeti googe geena'on gude geena'on ataalle tookki bi baarii beet baaro getone. Ebo mono qanniti duubo baribare duubina'oche bi barii beeti hinnono gettiteetem. No gude daggochanti duubi guboch bi achanoche keejje shiisho ikkota a tubbe qocon no qannito bete, aroche wotta zemenayina no qannito bete, aroche koppi gatani abi kase tokichiti shunena on tanna a no yecheto bete, wotta deshe wa beton emirkoch batti batti nu ane amone timo qawe beto tubbe qocon no shoqa igatena wotta nu macco amone bi doyi beto iya bena ittoshi wochet wochona beddan ando ebicho ebiyoche bekketon andota no yechet shuno gamin shuno bete macco amon kindanumana no qocone, no ikkittinone, nu yeshittinone kafi na'i xaari i beetoch wodde woddo kichi inoche andi qannitete andi wa maata bi shagge i beeton guggito beete ibro getochena tawa arurgiya anoche dubbena otacho komento immi bi beeti safar safarona astayato immi begeta imma tagetena ande be guyeno mulla mo gicochi. Ebich macco biichone inoche bi qococh bi amitinoch tiitete shalligitete andona nu shalligo bi kamemoch nona hini chotta shunona qanna anoche gamin shuno yechetonone. Ciirocheno qanniti duubina'ocho biishon immiteetem. La duubo wanno rubbeto baattonu naaron qabnone no giddito. Hino geta woye gulfa gette beto naena hiinona odoppe beddu bobete. Wokise getena wotta taato taatemmona baaro nati baaro waammona doppe bete wodde duubina'o beetete. Arena on qanna keejje kaattone no qannito. Tubbe baahilo geta wondi kambona no shuuneto tubbo qanniton. Aroche kotta a wotta baahilawi massaaro getena zemena massaaro gijja no shuuna be shuuno bete. Koppi bete baarochun duubo getone keejje kaattona qanna oge zigijjitoon qannaan no beto yerarodi no shakkiba. Wacha mayi wonsatara. Shisho indo wonsatara. Kimbi boga wonsatara. Talli boga wonsatara. 600 miliyoone buchichoon ikke heyoch bechona showen agatoch ceekkiyoch yechet yamon tochiyoch gude daqqona 5 miliyoona 200 humoye dambe buchicho bechemo tunon Kaf gude goyo kitamte qona ibare shune yabo architam. Macho ubbi kei ebi yamon tochemocho yabo cegon beshite Tamrat Haylich dakkobet. Halle gaanon becho hetona quyo andi goroch bekkebet ayere hinne shaddiyon tachoye besheta gamiye xubotonon malletet gatte wulleno ebin tochiyoch meet gattona gaacon chechemi. 5 miliyoona 200 humoy dambe buchichoon ikke harooch bechoch shiiche qanno gimoon gettitone. No gude daqqoona ikke abo bechiem buchicho yameeto 5 miliyoona 255 humoone. Ebaro yame ikkinoche andi shiiche shuuno gabnona bi shuune betinnoone beeto. Inditinoona laabare shuunoche bi yaabe beeto noochi gujjeeraano xaqilaa ministeero nane bi yaabe beeto, ebich michireq ini 17och bi bechiem hinnoone beeto. Lebich ubbi macco ebare yameeti buchichoon bechochi wodde dego bi gaddi betinno beete, ebare buchicho bechiemmo wotta 298 xuggoch ikke heeyi woye ikke qami becho mocere becheno boono bechieminnoone beeto. Ille mocere becheno gette begaata wodde gaaco mitinoone. Ebiyona indittinoona are ikke heeyo bechiemmo 2100 hektaare shawoch bechiemmonem yamoone yecheqqi and shurar ko gi beeto. Ebare bechochona 300 hume bade nooch Kaf gude macceno shuunoch bedditi gurmaasho tuneba, bare leusho gochecho ciinnim kuxo bulla beeti taate shuunecho tuneba. Bi beeti bi beeti kitaamitoch gabnona tookkiye yameti buchichon gachi ero beheyo ba bi bechi bi chichemoch gabnona shurar ko gi no gude daqqona bi gi betinnoone beto. Ebicho nochi gude daqqona ya becho kindiq no dego bi gaddi betinno bete. Ando qoppecho kindi kuppiqi bi dego gaddi betinnoone beto. Indittinona buchicho becheyem konje xayina wodaggoche Gimbi Dubbiyo Gojeb xuggo ikko tunono tiijjitone. Illa ebare buchicho ikke heeyooch bechebe gaatooche, ikke shooche giishebe geti gaata. Hiye buchichoon bechemmoone immi yamo yeshanaan shuraar kebeeto illa be shawe took bedda hayameet yamoone ikke sho arooba. Hiye buchichoon bechemmoone immi yamo yechete illa bi beche begaata hin yamo are heeyooch mulloona becha bichi emminoone beeto. Illa ebich malloona noona yamit yamoon dechir gabinoona bi shuuna shuune beet shuunoone beeto ana. Ebe maach wotta barit gommona ikke, are ikke qemi becho wena, ikke heeyooch becheem becho no gudooch barit gommona, Gimbe Dubbiyooch Gojabi beet gudooch, we Gojab xuggooch 46 hektaare shawo worafe daqqoona, worafoona gude daqqoona beeti la goge malet ibariyachino boono shiddaneye, no federaalooche bedda waat ibbeeno daneye, boono shaarooch bechoon boono kottam hinnoone beeto. Ebare 46 hektaarooche barit gommona no wegaata hanaach amoone agete daqqoona woye World Guinness Book Record gette beetooch cover yemmoone bare booto. Ebare bootooche are daqqoona cover yemm hinnoone beeto. Ebich illa qaawem mooyino bi aaf shuuneetinoone, GPS qiheeno macceqqina le shawi took bedda bi yamiqqina are maach agete daqqooch andin taggettet World Guinness Book Record gette beetooch bedda ebi qiho hammitinoone beeto. Are qihe xeppoona maache bedda hana shuuno ibero shuune beete macco kechi bechi beete geto aro dabbo giyem hinnoone beeto. Illa aro wotta barit gommona ni no hanaachi shaye, no gujeraano tunaba. Xaqlaay ministeere no ebare mooyon Guinness bu hini ikke qemi bechoon Guinness Book of Recordooch bo gaddiyemooch gabini shuraaro bo gaddit hinnoona. Worafe daqqoona tunaba no gi gude daqqoona ooget gabini shamoone geto akke ebich 100,000 buchicho bi becheem hinnoone beeto. Ebare buchicho hinnooch 500, manno 5000 dambe macco are gude xuggo beet macceeno bedda hakeye kaayoona, duuboona, imiroona manare bechoonooche buchicheenon arooba bechi qiccicho illa giddeetoone. Ebi tunet qoodooch wottaro beet macceeno gabinoona boono kechiqqina and bedda hana. Oppeeyono, dafono nooch gabini dagoon Gojab beet macceeno gabini dago boono gaddi beet hinno beet qoodooch no dabbiqana gabini qannoon adawut no gaddat qoodooch illa arooba arooch wotta gabinoona bi hin becho bi becheem hinno beet qoodooch wottaro bareet gommone nooyito. Indittinoona ebne lebe maach bulli xuggooch no gude daqqoona arooba no yamit 5 miliyoone dambe buchiche no bechi yemminoone geta. Andi goorooch bekkebeet halle hayboona shawe shoke iritoon wushiyooch buchichoon becho ooge heenecho tunoon tiijit gatte wulleeno gawaateem ebi buchiche beche aabooch ubbiyona ikkotte keyona bi bechemooch shalligichitone. Illa hinare ikke qemi becho gette beeto illa nooch wodde gaacoon andi no gudooch wodde gaawe bekke mooyino arawooche ebiyaaf uucheena toone, andini shirtineena toone, hini mocere becho kotteeto, ebiyare bi kotteetooche jammariqqi bechete, buchicheeno hanaach gabinoona wodde gaaco no gudooch boono immi beetinoono beeto. In aafe maayeeno shaahiyooch ana firaafiro gete beetino, andi muuzo tuneba, avocado tuneba, andi daggi gabiyo bedda hana caano beddaton. Ebiyaaf muuzoon qaawiqqi dano no gudooch ooge iritoone, andin goorooch gabinoona no noo kitaamito, inde aafe maayeeno wena in firaafireenoona nooch kitaamitoochooche gabinoona boonoshi areye itto gabinoona gabiyooch bi gidda beetinoone beeto, illa ebi hinare mocere bechooche kottiq waat mooyinoone. Ebi tunet qoodooch andoona hin mooyon kuphiiqqi illa wodde gaaco immi beet becheenoone becheemino. Ebich mulle ubbe macco no gudo beet macceeno, shuunooch boono hakko beddit asheeno keye ebare ikke qemi bechoon no bulli olla yameeqqi it bootooch, barit bootooch gurmaasho tuneba, oogoga asho goochecho tuneba, taate shuunecho tuneba, arooba yaa ona keyeetooche, minare becheenon, bechito ciye, no kexxooch no wottemmooch la gude goye yaa beshigona, wocho beshi beenooche, la arooba no bulli olla, dane no bechemmooch andolla daakkona adaro beshi. Ebi mocere buchiche beche gawaatiye goorooch bare bare federaalo, woraafoona gude yaabechina'o daneemmina'o tunoono gettitone. Dubbiyocha taate shuune goorena'ooch bekkebeet dabit shuune hinnoontachoch konjo immi shuune bi beemon bixxi dubbiye qeejjo ariichitem. Dubbiye goore mooshe toommooch katame beechina'ona tookki dubbiye qeejjo iihaateete. Dubbiye taate daanyoche daanet haanun Bruktawit Birhaan giddeemmena. Ebi iyaatoocha Bixxagennet kateme diccoona dubbe shuraaroon shafeet shalligeena'o kateme beechina'waane tiite. Maccoochi genji goore echotuneti kateme aaci irto inde mooyo tunemmona andire kaameele aade shuune kotti qayo daakke mushoo tunoon gettiiteete. Bare kattoona qannaye kechi irto tiito tunemmona kateme macci gommi naboo showe irto liize hisho qoche qayo macci gamiyun taatoona kicoona shappo bekke beeto tunemmona shaahe moosheena'waane biriiteete. Kateme diccooche weegeeni na'on daakka kitaamite macce kuxina'on ikkitinoon eche iti qoyite immechina'o ihaate xooboon hallona irteena'on biisho qaawihe iteete. Bixxagennet ikkinne daqqe dooye kexoona kice beeti gamiyo goore diccoona taatiyaache iti kateme beechina'o dooye xuritinoon xiishaache mooshuune beeti doojjechina'o toommooch qaawi mishaaddo hami beddi mootunoon malleteete. Dubbiye hilleen inde qejjechinoona faaynaansoona ekonomi ume koore kechi wulleno doono Maatiyos Addelli damba maccoo tiijitechina'on wochoochi dubbiye taato guuphoon kociyoona shuunoochi giito tunoon tiijjitone. Bixxi dubbiye inde qejjechino doono Taammiru Miri bi qoodoona dubbiyooch beeti xeppe ume irteena'on biishooch federaalooche tii daqqi daqqoona qoodechi kuxina'ona tookka shuune beeto tunoon xiishitone. Kicoona maccowaane tii beeti echeena'on wochoochi gatte wulleena'ona tookka shuunemone iti inde qejjechino macco taate ga'och neexoona bi wullittinoon kechemooch echetone. Bixxagennet xugge qejjechino doono Girma Maami bi qoodoon keyaanon taate kishoon quye besheta goori gooroona qanni beeto woshdaanoona boyo boonowaane quyehe itone. Afrike biyechina'ochi wushiye dabbe aado wey CDC sheexi shukke kittibaatoon shitteti hinnoona kottiyooch shuune bi beemon arichiite. Milata Abbiraanich daakke sheqqoo beet. Andi gooroch daneti biye masho hini aafalletoye beshoona maggo tunoon iiwe qoppechina'o biriyeete. Ebichi naboona andi bekketi sheexxe shukko andi reshaahe biyo tunonane. Biyo halle beeto monkeypox gette beeti vaayirasoonane. Vaayiraso batte batte kashurooche ashooch beshe beeto tunemmona andicho wotta ashooche ashooch beshe bee danehem. Sheexxe shukko ikkooche barooch bi beshe beeto anaamamaache danoona, goqqe danoona, biyeti asho kashi beet ayeroon daakki vaayirasoona duubeti qemi taheena'ona beshehem. Baro wotta vaayiraso beeti sheexoona iicoona tookki dano beeti asheena'o biyoona yeche hinno gamino tunoon iiwe qoppechina'o biriyeetem. Amoomon biyo no showooch giyaano tunabaani barbare Afrike shaweena'och gaminni bi beemo arichehem. Biyo no showooch giyaachemooch Boole ayere kinde xa'och ebomono Moyaale kellooch phirabosho gii beeto tunoon Tophiye iiwe ministeero bi arichiyo shalligehem. Biyon wushiyooch geta Afrike biyeena'ochi wushiyoona dabbe aado CDC ebi biye kittibaatoon decina'o daggooch imoyich qanna beete etem. Afrikooch beeti shaweena'oche biyo gaminni beet xa'eena'och Democratic Republice Congon daakki bare shaweena'och ichemone geteetem. Katine gooroye hach ageete iiwe kooco sheexxe shukko ageetooch keqqone bi geto shalligehem. Ebino Afrike biyeena'ochi wushiyoona dabbe aado CDC kittibaatoon katine goorooch imoon kottiyooch bi qannoon arichitem. Afrikooch 19 humooch shaggi beet asheena'o sheexxe shukkoona miixetina'o tunemmona ebichi daggooch 90 kishoye damba tunemmina'o Democratic Republice Congoch daneheete getoona Africanews xuupho tuniyoona Fana Broadcasting Corporateo haanoon kichitem. And wotta maachi showe haaneena'on noo beshemmona. Rusiya 45 Yukrene droneena'on xooba bi dichoon arichitan. Yukrene Rusiyana tookka koyon bi kottetoye hach Moske gudooch oogeti drone miixon herechoon bi gedo bireete. Al Ayiniche daneti haanoon Betlehem Imir giddemmin. Rusiye inde kateme tuneti Moske Yukrenewaane waa beeti drone miixon habbi aabe xumeti tunoono biriitan. Keevi Rusiyena Yukrene koyo bi kotteti Bojji Giixani 2022ye hach wodde haddechi droneena'on Moske kitaamitooch daachiyoona miixon shakkiyooch bi herechoon Rusiye mekkelaakiye ministeero arichitem. Yiichi xumi Moske kateme ga'och 11 droneena'o xooppe kinditina'o tunooniye ministeero bi arichito. Drone miixo inde kateme tuneti Mosken daakka pirezidaanteno Putini shiijje kateme tuneti Sent Pitersberg eboommono aabigime kitaamitooch dane beeti awuropilaane aadeena'o toommooch miixon shakkiyooch yamon yechi kechito bi tunoona ebiyo habbiite getteetem. Kremlini aabigime Rusiyech gimoona miixon shakkiyon biidda biiton Yukrene besheti 24 saateena'och shakkiyooch bii herecheti drone miixe iiqqoona and beddaaha beetooche ooge toommon daakkito tuno bireete. Tunebaani xooba kinditi droneena'o boono shakkiiti miixe toommooch and beddaaha biriyo ichiyaano tunoono Reuters bi hee'ona arichitem. Yukrene etto Rusiye toommooch mashon bii kottito hanaach 17 qemon yechito tunemmona hanaach beddaaha bi shakkiiti miixoona 31 Rusiye asheena'ochi kasho besheto tunoona 140 asheena'oye damba tunemmina'o toommooch wotta oogeti miixo shaggito tunoono Rusiye arichitan. Keevi Rusiye danon xu'ona miixon shakkiyo bii kotteto Mosken xuuxiyoona mashaame gabberooch deewoocha yaa aaniye bi getteetaana ebiyo oogeti gatiyon biin qochiyemone geta gabeehe getteetem. Oogetina'ona shucheti Kafi Televizhiine dabbechina'ot, hanaachichi Kafi Televizhiinooche qanniti haaneena'o ittoshi dabbi bee yagitina'on shaaheete. Haaneena'on giddaa bee ittoshina tookka yago gedditoota Antana Fiqaad taane, echeno aade qannayina'ona tookki gallaame, yago diggo.